wawu to sipati rahimu. Wawu sipati rahmani to ta laba tutu ula to oliyo. Delomo duniya lo sipati rahimu to ta laba lo tutu moponu wawu motoli'anga to atoliyo mati polo ahira. Wabihi nasta'inu billahi ala. Ode tiyo-tiyo lo Eya ta pun jala tuni dula tumu buli mola lo buli botiya tuha malu. Amo potatayi Nuru Muhammadi, ito molo wale otonggale boyito dobo. Dipo pilo, ato alamu waweto. Pilopowali mayi lo Allahuta'ala, wawu pilopowaliyo mayi hulunga wawu huta, wawu dipo pilopowaliyo mayi auhe wawu dipo pilopowaliyo mayi Nabi Adamu. Wawu dipo pilopowaliyo mayi lawuhu, wawu dipo pilopowali mayi taluhe to delomo Lauh Mahfuz. To'u lati uladamu to delomo u ma otolota lo huta humaya mayi. Ana tuwa-tuwali mayi lo Allahuta'ala, uyito tinela tuwawu to Muhammadi. Ma tuwa-tuwali mayi lo Allahuta'ala, teto tinelo losujudu to Allahuta'ala. Teto bolo wolo pirimani Allahuta'ala, u ta iloponu Muhammadi, posujudu mayi 50 tawunu hihewoliyo. To'u ma lapata'o sujudu Nuru Muhammadi, poli bolo wolo pirimani Allahuta'ala. Wu Muhammadi, mola popopala tuwamu olo to hulala umatimu, u motabiya limo wakutu. Wawu timi'idu dulahe wawu huyi, puasa limo hula to hulalo Ramadani timi'idu tawunu. Wawu moyititala wawu zakati wawu mohaji ode Baitulharamu. To momoliyo ma'o tinela boyito ma lowali mayi, pilopowali mayi lo Allahuta'ala burungi tuwawu laba lo tutu molamahe lakuliyo wolo uma. Amo enjanjawala to delomo lunggongiyo lo burungi boyito. To delomo lunggongiyo lo burungi boyito boti ahiye. Wawu pata'uwuru ito-ito botiya Hasani wawu Husaini. Ta'ala wonto boyito. Nuru Muhammad ito ma lola'o ode auhe lo ilimu, wolo u ma langi-langi 10.000 tawunu hihewoliyo langi-langi to auhe lo ilimu boyito. Teto ma iluwaliyo to auhe lo ilimu boyito, poli ma langi-langi to auhe latipu, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Poli ma iluwalo mayi to auhe lo latipu boyito, poli ma ma'o langi-langi to auhe lo sabari, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Poli ma iluwalo mayi to auhe lo sabari boyito, poli ma ma'o langi-langi to auhe lo pikiri, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Poli ma iluwalo pikiri boyito, poli ma ma'o langi-langi to auhe lo akali, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Poli ma iluwalo mayi to auhe lo akali boyito, poli ma ma'o langi-langi to auhe lo rahmati, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Poli ma iluwalo mayi to auhe lo rahmati, poli ma ma'o langi-langi to auhe lo tinelo, debo 10.000 tawunu hihewoliyo. Teto poli ma iluwalo mayi to auhe lo tinela boyito wawu odito. Ma lowala-wala, ma 70 lihu lo tawunu hihewoliyo Nuru Muhammad ilangi-langi to auhe mohelupitu boyito. Teto bolo wolo pirimani Allahuta'ala, wu Nuru Muhammad, oliyo ma'o batangamu, teto ma iloliyo'iyo mola batangaliyo lo Nuru Muhammad boyito. Wolo kohondaki lo Allah Subhanahu wa Ta'ala ma lowali nabi mokiti wawu 20.000. Uwito hetuto wawu poli ma tilumutulo mayi taluhe tolobotu to Nuru Muhammad ma lowali mopulo da'a. Alayi 13 lo, tapi Allahulalo delo botolungangi mayi lo Jibra'ilu alaihissalamu. Teto poli ma tilumutulo mayi to duniya lo Nuru Muhammad ambahu olowala, wawu ma pilopowali mayi lo Allahuta'ala malaikati Ibrahimu alaihissalamu. Teto poli ma tilumutulo mayi to duniya lo Nuru Muhammad, ambahu olo, wawu ma pilopowali mayi lo Allahuta'ala malaikati Israfilu alaihissalamu, wondaki olo alaihissalamu, poli ma tilumutulolo mayi taluhe ngobotu, taluhe to bulonga lo Nuru Muhammad ambahu olowala ma lowali Lauhi Mahfuzu, wawu poli ma tilumutulolo mayi taluhe to bulonga lo Nuru Muhammad ambahu oloyihi lowali soroga ito wolude, poli ma tilumutulo mayi taluhe. Apaluyo, Ala Muhammadi ma lowali matolodulahe wawu wolo tilumutulolo mayi ma lowali hulala, poli ma tilumutulolo mayi taluhe limo botu to olu'u Muhammadi, ambahu olowala ma lowali huta, taluhe, dupota wawu tulu, wawu olimoliyo Sidratul Muntaha. Wawu poli ma tilumutulolo mayi taluhe tolobotu, ngobotu lowali tumuliyo lo Abu Atukuliyo, ngobotu lowali tunggudiyo liyapu, wawu ngobotu dalala mogana, wawu ngobotu lowali tunggudiyo Nabi Musa. Teto poli ma pilopowali mayi lo Allahuta'ala moheluwopata anasiri, oyintaliyo huta, oluwoliyo taluhe, otoluliyo dupota, wawu opatiyo tulu. Bolo wolo pirimani Allahuta'ala, "Wu Nuru Muhammadi, pola'o mayi yi'o ode dupota wawu ma popolo'iyawa batanga wawu tonanggili dupota boyito." Teto Nuru Muhammadi ito ma lola'o ode dupota. Teto ma ilontongaliyo ma'o dupota boyito ma laba-laba lo tutu potiti'uda'aliyo lo batangaliyo. Teto ma silalamuliyo ma'o lo Muhammadi dupota boyito, uwaliyo, "Assalamualaikum dupota." Teto ma tiluliyaliyo salamu Muhammad, uwaliyo, "Wa alaikum salam Muhammad." "Laba-laba lo tutu motinela, tatonu ito?" Botiya lotombilu Muhammad, uwaliyo, "Yi'o botiye wato lo Allahuta'ala, yilongola po'olo odiye potitinggamu wawu batangamu, wu dupota?" Teto uwaliyo ma'o, "Kita hila lo watiya bolo," uwaliyo ma'o, "wu Nuru Muhammadi." Uwaliyo, "Dupota, wa'u botiya wato lo Allahuta'ala, wawu yi'o olo debo wato lo Allahuta'ala. Bo wa'u dila mowali motitilanggata lo hilawo. Botiya, ode batanga'u. Bolo meyalo." Teto lotombilu dupota boyito, uwaliyo, "Wu Nuru Muhammadi, wolo u mo'ohina to watiya botiya?" Teto lolo'iya Nuru Muhammadi, "Wu dupota, yi'o botiya tolotonulala tawu polayariyo. Teto lotombilu huta boyito uwaliyo Nuru Muhammad, ito tutu motinela, uwito ta dila hina, iyo bolo wolo Nuru Muhammad uwaliyo, uwaliyo, astagfirullahaladzim, wa'u botiya debo wato, debo hina wawu yi'o, wa'u botiya debo wato lo Allahu Ta'ala ta ta dila hina, bo Allahu Ta'ala ta dila hina. Ayo ma janji mayi lo kalima syahadati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uwaliyo ma paracaya watiya. Momaso agama Islamu, bolo wolo Muhammad huta, potombilu mayi lo diyamola timohiyo, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teto huta boyito ma lotombilu mola odito boyito. Nuru Muhammadi ito ma lolawo ma'o ode tulu, iyo to'u ma ilontongaliyo ma'o Muhammadi tulu boyito. Dila ma lotitilanggata mola lo batangaliyo. Hemotiti'uda'a lo batangaliyo wolo ulawalawa lo tutu mopatu. Teto Nuru Muhammad ito ma salamu ma'o to tulu boyito, uwaliyo, "Assalamualaikum, tulu." Teto ma tiluliyaliyo mayi lo tulu salamu Nuru Muhammad, uwaliyo, "Waalaikumsalam Nuru Muhammad, ta barakati tutu." Tatonu ito botiye, uwaliyo wa'u botiya wato lo Allahu Ta'ala. Ayilomola polo yi'o ma'o motiti'uda'a batangamu wolo umopatu. Uwaliyo tingga hila lo watiya. Lotombilu ma'o Muhammad, tulu. Wa'u botiya dila mowali motitilanggata mola lo hila'u. Lo batanga'u botiya. Batanga botiya hina meyalo dila. Teto lotombilu tulu boyito uwaliyo Nuru Muhammadi. Wolo hina lo watiya botiya, iyo bolo wolo Nuru Muhammadi uwaliyo tulu. U mo'opate olemu botiye taluhu, wawu u mo'olita olemu botiye dupota, wawu yi'o botiye wato ta dadata potubuliyo lo limongoliyo. Teto lotombilu boyito uwaliyo Nuru Muhammadi wawu olo ito ta dila hina, teto bolo wolo Nuru Muhammadi uwaliyo, astagfirullahaladzim, wa'u botiya debo hina. Bo Allahu Ta'ala ta dila hina, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. To ma lolawo ode taluhe. Iyo to ma Muhammad taluhe boyito ma bala-bala tutu motiti'uda'a iyo batangaliyo. Teto Muhammad boyito ma salamu ma to taluhe boyito uwaliyo assalamualaikum taluhu. Teto ma tiluliyaliyo mayi salamu Muhammad, uwaliyo waalaikumsalam Muhammad, tala tutu motinela. Tatonu ito botiye, yoma? Atiya meta malo Muhammad, uwaliyo wa'u botiya wato lo Allahu Ta'ala. Wawu yi'o olo debo wato lo Allahu Ta'ala yi'o. Ayo mola polo yi'o malo odiye motiti'uda'a lo batangamu. Teto lotombilu taluhe boyito uwaliyo tingga hila lo watiya. Iyo bolo Muhammad uwaliyo taluhu. Wa'u botiya dila mowali motiti'uda'a lo hila'u, bilohi mola batangamu botiye hina meyalo dila. Teto lotombilu taluhe boyito uwaliyo Muhammad, iyo uwaliyo taluhe. Yi'o botiye ponguloliyo lo tonulala u kotoro. Teto wolo-wolo ma'o Muhammad, bo ito ta dila hina, teto bolo wolo Muhammad. Astagfirullahaladzim. Wa'u botiya debo hina wawu Allahu Ta'ala ta dila hina, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Teto lotombilu taluhe boyito uwaliyo ta ma paracaya olanto watiya Eya. Wawu ma tumuwoto agama Islamu wolo u ma'o ajari lo kalima syahadati. Teto bolo wolo Muhammad uwaliyo taluhe. Potombilu uwaliyo mola timohiyo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Teto ma lotombilu ma'o taluhe odito boyito wawu Nuru Muhammad ito ma lolawo ma'o ode huta. Iyo to ma lo Muhammad huta boyito ma lolapala ma'o tutu batangaliyo lo umolita. Teto Nuru Muhammad ito ma lola'olo. Ato to tawu lo pulu ulimotilo lo. Tulade u tuladu Nuru Muhammadi. Barakati to delomo kitabi Injil. Wawu ma poipopolilaliyo lo Allahu Ta'ala, to Jibra'ilu, oluwoliyo Mika'ilu, wawu otoluliyo Israfilu. Molipalayi odelo ta mohadi. Meyalo mo wungguli, wawu meyalo modulale o wungguli botiya hamaliyo. Tuwawu botiya hamaliyo to bohuwaliyo tunggulo ma'o pulitiyo. Lolo'iya mayi lo Allahu Ta'ala pahalaliyo teto debo ma odelo ta ma'olo heli to Ka'abatullah po'opitu. Wawu wolo meyalo kitabi-kitabi ta mongaji mola lo pulitiyo. Moti'idu uhewe. Iyo pahalaliyo boyito odelo ta motasbihi po'opitu lo pulu. Wutato tonulala ta Isilamu, moluladu wungguli botiya lo Muhammadi. Popolalaliyo ma'o ode tawu tuwawu wawu monto tawu tuwawu ode tawu tuwawu ta Islamu. Ayo tulu lo tonulala tawu-tawuwa. Uwito. Allahu Ta'ala boyito ma lohi mayi rahmati ode olanto. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ala khairil haqqi wa Tapi kakak di mau apa? Apa teh? Atau kan deh? Hei, pan. Pan, bareng. Ustaz yang begitu, ustaz lain udah terlakas. Boleh. Kita popok. Pasal ini penting, fokusan di Akas, pakai Akas. Fokusan pakai Akas, yang pas banget itu fokusan itu. Mau udah bagus kebagi sendiri 1 jam, tapi ini wafat. Pas wafat ini. Terus sampai di situ. Putar dari Akas. Betul, mau. Balik, balik. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayo, tipe memang beliau, Atula tutunu parman Allahu Ta'ala pamit watiya, mepekerimalan yalito eya. Atula ala ta'i kemana waktu tuwawu waktu yalito eya, waktu nolole ya Rasulullah. اليوم، إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Ila teto maklum alim Rasulullah ayat dua ita. Wawu ma yata'ala Rasulullah, tiada lupa Allah Ta'ala. Atau itu Rasulullah itu maaf, namun kami berdoa, wa yaqulu wa yaqulu. Sunnati wa tu'minu bi Abu Bakar wawu Rasulullah. وأطيعوا ما قال رسول الله واتبعوا ما qala Rasulullah. Ada kembali berkata, "Kami harus sunat Rasulullah, kita tuju mana, kebetulan ada yang baru." Wa alam yang nanti menuju baru kata suara ini, wa ma ada mati mana, Rasulullah, اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين بالله على Ito eya boti o'oiyo to labo bubuwa lo makulata eya bubuwa eya odito-odito. Tutuliyo-tutuliyo ma'o woluwo samatiya, bubuwa to talilawo bubuwa watiya. Teto puli woluwo Rasul ta woluwo Akasi. Ayo to rituna pinamolo le Akasi u boboyito loiya ma'o oliyo. Wawu titonga mota molilo putulu Rasulullah. Ito lito wala kuli Akasi tomala lobututu motila. Wala wala tahu tahu surga. رسول الله. وما قال سلام رسول الله والسلام عليكم يا خاتم النبيين. Ente ente wolo wolo lagi moto ya Rasulullah. Wawu ente butiku ila Allah Ta'ala tapi itu wolo itu. Ontolo'o botiya tiru nga'amila pitulodu to Allahumma wa amila. Wa aturulahu wa Rasulullah wa amila ito ma isani Allahu Ta'ala pitulodu wawu ito eya. Ontolo'o malaikati nga'amila pitulodu wa amila ma kutewatiya-tiya. Ma'amila dunia mala itu, ya, wa qala Rasulullah ta'ala, wa qala Allahu ilawa. Karena mala itu, wa qala Allahu Ta'ala, mala itu, ya. Yuti'u Rasulullah wa Malikil Maut. Wa Malikil Maut karena wa Malikil Maut Jibril. Yuti'u Malikil Maut karena wa Malikil Maut Jibril wa Malikil Maut. Amul ya Jibril, tutulutu tayyibanullah ta'ala beta. Mari tanina lintu waktu lima jari berita. Boleh lalu jari ulang Jibril. Tutulima malah tutulai dunia dan kembali. Yunte tumoro Rasulullah Jibril. Tuturu tumari tabilau. Tuma puluhan rohutiya. Bohona kada pulai to Allah Ta'ala tuturu tapra pulaulau. Tulu-tulu tutu ma'o dila ta ilmu purunto eya, uwito tuwakuli mola nyawaliyo. Aku biya lagi purunto, ta ilmu purunto eya. Wonto tonu ta pura-pura oliyo, wonto ta pura-pura oliyo. Wawu debo totonu poyintaliyo, tolimo totonu pongiyaliyo, wawu ta totonu yilamo to tabiyaliyo. Yunte tumuru rahmatullahi ta'ala. Amiyatiya Jibril. Wala puliyana surga wawu itu limutu wawu tabutaliya. Wa liya puliyana alimenta wa yata surga. Wa uta puliyana itu betul pusaka liya Isa. Wonto yang mulia oleh Tuhan. Wonto yang mulia Tuhan. Teto mongoli Jibril, watiya Jibril, teto mongoli Jibril, mongoli kiri tuju musuda boyito. O Jibril, betul mati, betul mati, musuda boyito, mongoli kiri, mongoli kiri tuwali. Amanatiya ila Allahu Ta'ala, nabiya wa tubi, tulu musuda botiya. O puraputi oto Rasulullah. Tetu Jibril telah mengatakan, "Ayyuhal mu'minun, ayyuhal mu'minun, ayyuhal mu'minun." Wa ma kuntu lil wa ma kuntu lil dunya wa Jibril. Wa kuntu amin kama yuridu Rasulullah wa ma bi sihhati aliyo. Ente ya Rasulullah, itu mati oleh Muhammad bin Abdul. Wa huwa khairun wa huwa sayya. Wa tutuwa ya Rasulullah, tutuwa Allah Ta'ala. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setengah jam subuh ini. Satu bungkus ini. Satu bungkus ini ada. Nah, deh. Tidak ini kopi itu. Lu puasa juga sama ada cara itu, kalau nang. Iya. Iya, iya. Mari Riki mayi mangan tepung tinggal mayi. Memang mau motor atau mau tepung? Dia belum Riki, Tombi. Belum Riki watiya. Kalau nggak mau nanti ya, nanti bakasnya, deh. Ada tajam nama itu. Dia mau mula dawa, bakasnya. Anu kok malah ngaruh. Kalau pulau di Jawa, bakasnya tak mau lalu, maka tadi. Sementara tahlilan. Gua nari beli. Memang pikirangi masih Pak Ade Husin, dia mau berhenti kan dua. Dia mau ada taman. Macam ini. Kau mau lupa wala, itu tahu. Lapata ma asaraka ma ilumbala lamiyatiya motoliango. Ya, itu ngota. Kami kasih. Leo latihan mulai nonton buku itu memang kata terus ini. Yang kita di Medan dia di pas. Lamiyatiya anak-anak pe dokter. Ngopi pun apa? Dokter. Dokter mau putus. Mati tirai dulu. Mau putus. Ya, nanti mau udah menalakan. Bro. Pertama. Nanti itu mau tanya dari kita ya. Mau tanya, mungkin kalau kita untuk pesantren, kalau tak. Oh, tidak boleh, Win. Ini kan tiap malam Jumat itu tinggal dia po malam pengajian tuh boleh. Jadi, nanti yang siapa? Ti Ulfa satu kelas yang situ ya? Ti Ulfa. Ti Ulfa, kami deh, Ulfa. Memang ale liyo ta dari Hubulo ta. Oh, dari Hubulo lagi. Dari Hubulo ta. Ti Ulfa itu yang satu detik latihan mengaji itu MTQ, amiyatiya dulu tadi. Kalau ta ngota tala tahu tala. Tiyo amiyatiya tolo. Sampe ada iko lomba di Menteng Utara. Watiya ti Ulfa tahu itu terajak ya. Patala S2 ta. Lori S2 ti. Ya, latihan dulu. Untuk kuliah sarjana. Kalau mau tata lo, kalau di S2. Masuk PNS dia? Belum. Belum. Buat sampai anak yang sampai anak. PNS lagi. Siapa yang satu orang ti Ka simpan anak yang di Lati dulu? Rahma, ya? Rahma. Ti Rahma. Dulu itu. Yang di lobi ti Rahma. Ti Rahma. Dia baru ini yang so pindah kamar di Takupo ti Ramla. Ti Ramla, iya. Yang ada dari Iya, yang itu yang saya kelas, dia lulus tadi itu. Nah, Ti Ramla satu kelas dengan saya. Ada satu, Kak. Ti Ramla. Ti Silpan. Oh, ti Silpan ada yang saya. Itu bangunan Jumat itu Mamu Debe. Pokoknya ada dua itu. Akhiri belakang ini. Allahumma salli itu yang 20 itu. Bagi-bagi apa itu 20 kan. Maka di lingkungan pesantren itu, ya, jangan tahi, kok di mana? Pendek tahu tak kiri. Tapi itu dong kota-kota itu, gawai kalau apa ini? Gawai kalau apa tadi kota-kota itu? Buat apa tuh? Ya, tahu. Paham. Weh, tadi buat apa itu, ya? Kata itu kami jam 5, itu yang mau masuk ke kata. Kalau dunggaya, itu perlu dunggaya. 2 minggu lalu, saya khawatir modunggaya untuk dulu lah. Ya, apa dia melo dunggaya rute? Lobo di pesta poli dapat tema di dalam. Pesta tole Anton, koron, popohutu itu pesta. Ika. Ika, wala'i Ika, ta mohula. Ya, le Anton, dia ini. Koron, tidak biar di Karaman tuh. Jam 3 nanti poli tetap SMK. Pulang ke tiang utama nanti terisi. Yang udah mulai lewat ini. Jadi ulah lo. Anu hilang ngerti mastik, nak, dia lo, deh. Hilang ngerti mastik, ya, lo. Mau pulang mulai itu lu lah nonton terus. Pende, tapi pun aku hewan hitam. Latihan merah ya. Olatiya mongailo, watiya. Nanti apa lo kira apa kita to na mongai. Bo ma tulo pelu tu. Ngan mo lo hego ya. Udah tu, to ali uti. Taluhe ma lobotulayi de, mabit ile. Ali poli ngoli tokan to. Kan mulai putu ali. Taluhu mobotulayi, 2 tahun te. Ali matalam, ali mani rodia, taluhe ma 25 tahun udah madu. Udah tu ali, ayo-ayo, atai kuliah. Tuwo-tuwo to itu, itu dia tahu, tuwo-tuwo to dia hilang dalam tali lah. Menurut teman-teman itu. Jahai dalu dia ali. Ma jumlah tati ma, kalau uda'a me. Kalau ali teh ke sana tuh. Memang ada malu deh, wawa. Di mama trompet. Luluhe ngawila gede lo hawu, luluhe. Luluhe. Berulang teh. Iya, ma tula-tula. Oh, uti ma bolo enggak ada taluhe. Kasih. Jadi, ilanga lo uti alangkah ya, olatiya mongaila uti ya, jadi ilanga. Mo uti ya mo rupa-rupa lo yitohu uti, mobali, moyitohu mo voli, pingpong, bulu tangkis. Mo olahraga semua. Oh. Enggak tahu sekolah itu mongadi, momaso-maso nga'ami. Ya mau iyo ola mau dia oke yo. Bo ngapo ngaku omuta guru-guru, watiya mo lotopa mau. Itu mobali itu motopa, dia bilang lotopa. Ya sering kan motopa itu kita bangun. Itu kali yang dihau guru. Kalau lu ngailo kali nak itu bulan. Tak boleh, nana wala ati ati papa cewek. Kano, tunggu kano we. Di rumah ilale uti ai. Ilang tayi. Oh, ma papa antanga. Dendel hotel to kano. Abet ibu kanja foto. Kok pengaruh bini itu kan? Bukan nama kano itu. Pengaruh bini itu kan. Boleh Arman apa jadi turuti. Nah. Arman, itu Arman di kamu sa. Waktu kan terbuatan na di kamu ke. Pertama, lontar lo mata kami, memang tanpa jari. Tapi dulu lepas jari dulu kita budi. Memang pantang lo heo. Memang yang punya listi. Kuliah mau tapi patah tiga tadi, tarik terus bukan kuliah. Paling beli. Buat tamai, patah itu lah. Kebetulan ya, taruh di lima di murid deh. Boti bungkoti popo'oyo. Lo heo popo'oyo moto-moto. Lo heo mo bantang patai dan dalam betul ayo deh. Kalau lohe lo na'o. Waktu boto. Bulu ai bulu kata uti. Ya tade bulu mame toti, ma bile mame, ti bulu mame lamina. Di bulu mame ti ma, mame. Uhi bo peto mame mata bidai. Tiga barasa dah. Itu lima kona anak uti ata. Ama me tapula de ti ma ber. Mame darah uti ata. Peto itu setengah matang keluar. Nah. Kona de beli lima ti. Mula tu. Peduli ti pa ti. Dulu SMP tapi apa ti hari? Dulu tak betul. Peduli ti apa ti hari? Itu. Mana hukuli mangkol dia pun mau buat pati pol deh. Alai, mamate, hatta boti pola hidup teh, mata bulan. Iya, mopotaliyo, rasa bukan luar teto. Tanu, hatta anu, bo nami biasa, uti untung tuh dari telupon tuh, uti. Wah, sampai keluar itu. Hatta boti mango patata umai lihe. Kita nolong tengok cek ilana lo. Mulai ya, aku itu ya. Tinggal memang. Wawu moruli alanggaya, Boy. Laki ya Allah ya Allah. Tidak kalau itu mah kokore itu mah. Tidak boleh nak. Pokoknya lokasi monto Ilomangga sampe de Tabumela itu mah ngambil mana apa? Maso to Ilomangga, to Polutu, to Lintang, to Balangga. Oh, dewa huma. Enggak dile. Berarti ti Aya Sam saja lo alalin, kan? Ti Aya Sam untuk ma boti pengalitan. Berarti Aya Sam. Laling ati hilo, nak. Kebalangan tawu, tawu hepona alu dua. Wa mote. Wamo. Cuma hulu de dolomiyo atau mau pati, bo maso-maso mola terus. Dia pernah alu bulo-bulo itu dah. Mayo. Mayo te. Ndak leli ulo-ulo lo ulawe. Bayang-bayang ni kan deh, mau muango ti. Mau buat-buat ya ti. Pohile dia mula ati, maso. Satu wali. Satu wali kawan dia bah mesti dulu. Balik pernah gua, wah, gua. Ade, ade, bangun ade. Kalau Flo di dia mau minum apa? Sini. Sama nenek mohon dong minum apa? Kecil itu. Tak dia di dalam. Kecil itu pesta lah. Kena tu pesta tu tepuk. Nah, itu nanti. Kota. Mau dua olah tete itu di kota. Tidak. Kecil itu. Mengatakan uangnya di kota. Kata kota. Rumah yang itu ke Tanjung apa tahu di Indonesia. Dia letak di Tanjung itu, misalnya, satu. Malam me'eraji. Me'eraji. Bilang nak me'eraji. Ini mah gue jalan takut dulu. Tidak. Berarti mana di kota. Kalau ada ti Pa Imam di kawahau, cerita nak di kota betul ya. Dulu mah. Patao mana aja mulai. Patao baru bo mola mao, walaupun tadi ibu saya patao mau nak dari Tangerang, kita mola namu ubi. Maria mah mungkin mola mota'e di kota to motor. Ambil itu yang penting ya. Oh, dari ibu. Kota nanti mau. Kota? Mau di kota? Iya. Di Bali yang minta ibu saya. Dia letak betul di rumah. Janjian roti adu pihitongo. Saya anu delo wewe ni ai mujizati wale dia. Kata tulan bu. Mujizati itu kan delo kan. Insya Allah, lo wakutu cuma pun pukul. Dia waktu mutiara kata. Dia kata. Orang itu pada teto. Bilo maliwo, ayah, ayah kalios. Yang mau dunia, yang pengen kan. Yang ayah kalios. Yang dari tadi lo ito o tugas, waktu itu o tugas lo. Jadi waktu yang mau o tugas sih, mau mari karaja lagi. Jadi berarti ito sekarang lo tugas itu? Iya. Ti aya tadi perkara itu tadi ya. Ito sekarang bo tugas, kan dia duwa tugas, ito dia di Robate. Dia perlu yang duwa tugas. Dia itu artinya mau jabatan. Ito kan belum pakai. Ito sekarang dia bo ngotugas. Nggak perlu tuh ngota tuh. Udah tuh tugas ini. Ini bo dia mali mokaraja itu pakai au dialu ti aya, anu, kecuali ti aya tambe karaja. Ma karna lawan tuwa nang hilau ti dialu ma tamba karaja, bo utiya tuwawu tau. Itu yang ami ti anu karaja lah. Titija mao mao, ma mowanja tiya. Tali aya anu karaja dia, mao mao ti pakai. Masalahnya ti lo kalau bapak keluar lo kata dua tugas. Ilmu hili berarti ya. Sekarang itu ya. Dia sampai karaja lagi dia tak. Kalau ini karaja, tidak. Pada sini duit dia mana? Woluwo, iya. Pokok kebetulan kita itu lo nak kuaya. Lohiyali li kaka ni bura. Lohuntinga ta putuan da bo ma pilutuliyo duluwo botiya. Tadi, Utotu'udu. Tiya debo mailu da'a mota suwara prema lo mongilu tunto odiye. Itilu bingeli aya uti. Prema kata aya dia dia mota uti wanu humaya bongo i'ilang itu sila dia liyo. Iya, apa-apa pilutuliyo dia. Betul dulu. Kalau dia udah kata lu, dia mati, ya, tidak. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Enggak ada pelatih, dia mati, dia mantap. Ya, tai, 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 wale, liyo mahe hidu, liyo. Oh, itu. Butuh potong. Liyo, betul. Liyo, mau tiwa mahe, itu mau tiye. Itu murid kumputiyo lebe-lebe. Iya, untung liyo kumputiyo lebe-lebe, itu ma ilongimande rupa-rupa, itu ma tilopotala, boy. Waktu itu masih mama bilang, "Kalau begitu, saya mau kalah dia buai muti saren dan gua mau ada dan dia atau tahu." Ini gila, Mas, saren. Madelo bulu itu. Umo khawatir itu tuh, sadia melo tak urat. Enggak ada wawu ta susah. Enggak ada. Patah mah, bohong. Madelo toloti lowali, toloti mao to pateli aya ambar. Itu tadi bo mao kota taru wala tadi. Sekarang ti boti jatanu imamu atau salada atau hati bida'a. Te salada te. Lo ambara? Ambara tei. Ta bo ta jama'ata ti. Iya, ta jama'ata ti. Tin, tin, sekarang lo boti Pa Imam. Imam boti kalau ta lo, kita lo lahir betul di luar lah. Pertama yang waktu arah tuh ya. Kan tipe waktu itu lo pernah terlibat dalam itu. Itu mailangi tinggal di Pak Cang, ada yang set, tipu pe. Mati-mati, mati. Engkau pula tali batelo lumutu, tipu pe yang mendapat. Tidak, mati-mati. Mata masuk lagi. Waktu tiba dia terlalu bulan, kan boleh apa tugas ada, dia tahu. Tambah malo ukurang motawola dia. Sudah, malo tuudu mulai kan. Yang penting. Sekarang mah kali, mabok mah perlu tuh lemu-lemu. Nanti pompe. Dipo lewat apa ti oto to, apa ti mai mutu kai? Bawa di, bawa pulang, oh, iya, dia terima. Bo ma mulo-mulo, bo ma mahe foto, artinya dipo lewat. Berapa pidato lu? Pendam atau tiola? Yang dia hemokaraja. Kota ma ini. Putih, ya. Ma di timur itu. Wan. Itu di dia hemokaraja, iya. Di Polta ma ini. Ma dile tiyo, itu di Peto, wawu ma'o li Paci Ema beto, ta Amra. Pak Imam. Oh, iya, iya. Uyito li Aba Ulu uyito. Pade Husin ta. Aba Ulu Gil. Tatalu'a wolo hilawo to, Pak. Jawa. Iya, bele. Memang utiya wolo Lemi. Wawu hilutu le medis da'a, didu'u rumah dari. Wa Santinga, bukan tinggal mobilo-bilohe de utiya. Oh, uyito ma melapu to utiya masih. Barasa melihutu. Hidu-hidu mota de ato, longgu-longgulo lunggongo. Hidu mayi de longgu-longgulo ato. Ti Kaka Di talo mayi. Di situ ti Kaka Di lunggongo lomaso ma'o. Te dipo pengalaman, mayi Kaka Di ngopita hide mayi, ngopita. Ngopita hide mayi, wali uto'o bilungkong wawu. Pola tohungi mayang poti wali mayi. Tibawa botu, tibawa botu ma'o. Wali yi'o bolo lo tu ada musim. Wawu tiyo ilung tulamane mo wolo di lumko. Melapu. Oh, iya. Berarti paling hebat aku dulu, mayi lata. Dulu pita-pita pilo orang tua di rumah motor ya, kan? Iya. Tohungi ma hini dari rumah. Oh, iya. Kaka Di tabe lo. Kalau sini, mayi uyito. Untungnya melo tapi lo tuh deh. Dia ini kaka tuh kolo ngaso. Karena ma lo yang pe, dipo le adamo diya mali tu. Dia ma toputu, uyito ngopata, wawu wa'u salalo. Patah tiya anti dapa mamaila dupa liyo. Kamu pele lakilo. To pele maguwo di pare singgolo, nonton talate muwatiya mohelamo, mau yang tali te ta imam, muwatiya diya imam. Kita mau yang tali. Kita tidak ada, ya. Iya, boleh yang tali mati atau bimbatan. Nah, bimbatan. Kaka di sini, dia tahu. Oh, pun ma alhamdulillah, dan gomina sondo mayi. Memang mati ama lumuwala ulangnya ti Pade Husin ta ma poganti, ma mati puta ti. Ini ma dilita ulangi ti. Taputa alang berarti. Memang mani de botiya wolo tiyo, mani de botiya wolo Pak Husin. Iya. Walau dia dengan saya bo tua 1 tahun dia dengan saya. Iya. Bo, karena tiyo ma yilumpa lo stroke, ma uyito ma'o. Wawu lapata'o le'diyahu to mongala'a. Artinya debo mopiyo nga'amu. Iyo ti Arab hilama. Betul, betul. Hilama bukan piyo, kalajai. Bagus, ami sama, ami dulu ma pikir. Ti gunanya. Memang tangkali ti gunanya. Yang to tapi ati. Buka hilawo. Yang Wah, to mati dia, mati dia mau ngaruwa. Kalau kata Mati mampuli to pateha de pokok di holi alam. Alah. Mampuli to pateha. Walaupun di holi alam, apa yang mata pila lo mau? Mampuli to pateha di puleta pi alam. Yo, ma wolo madi, imo ingati lo watiya guru liyo ladi. Oh, telepon nak waktu kecamatan. Betul-betul. Patao ma tahu lah, tidak datang ke Ibrahim. Ma tahu, enggak mau di Holanda, alam itu hari pakai. Anu, wali kota, oto-oto itu tidak. Ja tekeneti. Ya, pelajaran donggo. Katinga ta hilama, yo bilo lo to tihi, to tihi bungaliyo tihi tongolo itu Al Muhajirin. Itu apa sadia? Ti Hakim. Ti baca lo haulu, kan sebelum meeraji itu kan mohaulu. Tak pakai mic putih. Tentang malu. Yang matahari itu apa pakai? Ayo, momeeraji Pak Burhanuddin. Momeeraji. Kalau meeraji dia motota. Dia sudah deh. Dia motor. Tapi Kaci olango, payo. Kacintu olango, le molele duluwo tugas. Lo jabu malatiya, ma ilo mayi lele laku li mongoli be. Ija polo yadito, ito duluwo tugas wolo. Berarti kan dia tugas itu mulo-mulo ate. Payo mala. Payo malatiya, ma payo ma. Lo tugas ngopela ko lah, ngabe to lo jadi Kaci. Ya tugas itu tidak mungkin mulo-mulo ate. Malatiya mane po, ati-atiya tan ma bolo pula metiyo li Pak Imam ya. Jo na namu tadi, teman ta betul. Kami tidak ada ta, tam kerak. Tahu tu di mana? Ada ya. Tidak kasih. Iwati alo malele ma'o, wa abute dia mali mongolo. Soal olo abute dia bo karna do. Wau utinggal mayi lo lata boyito ta hipotaliya lo martabak lo enta, wutato kuliyo lo enta ito nga'amila bo mo minta'o. Hama nga'ami. Oh, begitu. Di situ. Wau timo uyito ati jam to tamu. Ada mau kaji mai kan Iya, pakati. Ngone hinaowa mewa watiya dia to patali daman. Berarti, oke. Palinggulu, mama wau mati tilang Mata itu mah belum tulang lagi, kan? Ini Pak Imam. Lupa nama salah. Wau mati tilang kula ala tata. Kaceni. Oli. Oh, Pak Imam. Atau dia mati tilang kula ti Pak Imam kan dia mali matiangolo, pate tetili lo beli. Bo ti Kaceni, ti Palinggulu, ti Kakunibura, atau ti Pak De Husin. Da'a mo patota ma mowali uwito pileme mapen dewa pombalange ngohui tiya dia mongolo. Po bo tiyo uda'a patali dia mali tola ati olo da'ata tana. Iyo, jadi dia ma ta mopotali ati, karena tinggal bo dia hepohongiya mayi hinaowa ma. Oh, itu ini kan paham apa dia? Apa yang dapat ya, Pak? Ini mayi. Ya, iya, wan sudah guru tiba kita itu, mana itu kan? Sudah cuma yang kita tuh. Pada gulu, nggak pernah. Iya, tiya ma hadanga poli endi beto lapato magaribu. Odiya mayi wau ute lima nilamuta tinggal lamuta, ya, Ustaz. Diya ma mulo-mulo li mongoli. Debo odelo olo tati boti Jawa. Odungga lo ma Ma sadiya, ma sa diya, dia bo donggo he kinangala wolo enta boti. Wanu odungga mayi budi ko siap, mona'o di molawo, ito molawo memulo. Sebenarnya hipikiru lungga mata ma. Nah, sudah, Bu. Kata mana dia? Lele olo mutu delo to di seng beto ini beto. Yalah, beli dari itu lagi kira apa gitu di sini. Sampai ke sana langsung baru habis makan pulang. Itu beli kasih. Uti lipai mao kan wawu tahuliya lo, ito to Jawa politik, to Jawa diya. Iya nih, mah. Beda. Untuk kita di Lomola mah langsung udah mau teman tata. Ya, lo ma tawu-tawu. Agak diti, gua mau mulai mau nggak tahu. Memang. Petala foto, sudah mah. Karena foto ilo, mati udah itu, itu, nah itu wolo kalau kukis upo. Mate tiyo la to pintu maluwa ta mopobagi lo kukis. Dulu tim lah donggo mau tadi di kopi. Barangka. Barangka. Lihat itu lagi nanti. Lagi si bapak. Tiyo dia yali kape tenda anu. Apa leko? Ya ito lodungga betolo ada tilo. Udah mau momili papidinya. Mana tahu apa tuh titik tua. Apa pololiyo titi. Mengatur apa? Donggo he tuwa, donggo he tuwa betul apa? Polo itu titik. Katanya mau tamat. Mama gila sia di bawah. Patao tiyo molita. Tema patao mati tiga aja bi. Tiap popo. Paling lima biblo lima bolo itu turun teh. Oh, wow. Wau donggo momane mai ombulo la ilaha illallah donggo ilosikisa lo malu. Oli sebe mai, oli sebe mai ito ide tawu eta memang. Kan dila tolani ma totiti. Oh, mona tita. Ale dukung. Ale itu kan he bilehelo, bolo dala mola. Oh, lima wate diya mao, mebi lo'iya. Tapi di, tapi lo'iya. Odito Jawa, odito. Diya mao ditatau. Bo tiyo tati boti timba kok. Pertama enak awak. Kalau to lingoliyo monga hitong kobe. Nah, yang utama kalau timun. Kali utang. Oh, mai moliyo bo. Iyo, lise belagi, utang kuatan tadi. Kepala tanya lebih tadi, kan tak biasa lo ada. Iya, uang tapi yang utang potong dari mana? Iya. Di pura-pura lo mahama di buli utang, utang mata-mata tadi lo. Marasali. Wau uli-uli paham mai ti mata. Anu ta jama tali ta tawu itu ti ngene. Paham mai ito. Mai andi dua tali. Itu kobe. Iya, dia malah mati dulu ini. Kita nanti apa, kita tinggal teh. Tinggi tinggi. Oh, moni tahu tinggal lima, moni tahu. Wah, poli tadi jamaah, poli jamaah tablig, tinggal lima waktu itu langsung mau ngatur tabi itu. Tetap tinggal itu, gue pengaruh itu waktu itu. Sampai dia lima 4.30. Nah, anu. Nanti. Apa namanya, subuh jam ini? Mau subuh jam ini, kamu mau bangun nanti? Subuh itu apa? 4.30. Ada air. Orang kasih orang ini asus ya subuh dari jam 9 cewek. Pemata wali. Apa mata nomor pagi? Enggak itu tahu ya. Coba rekam terus seperti itu. Siaran langsung itu dari tadi malam itu mulai. Sampai lupa. Siaran langsung. Setidaknya dia ada. Subuh. Yang kopi atau teh, Sus, Mi? Minum kopi. Air putih iji. Oh, tinggal air putih dulu. Air putih. Pokoknya di dulu mah aku tiap hari putih. Ayo, pada boko. Ya, udah lo cipu hati, ya. Aku. Mama, aku. Aku mau tahu susi dia, mau panjang dia, mau. Apa? Oh, barasa modutola sa. Asana. Barasa modutola. Barasa modutolalo. Bukan main gila boti Uleng. Udah podua. Podua, podua. Mama bangunan ya, Ma? Sinuni? Sah, belum kasih. Bo ai uli bolong komiyo u belo, mate ai bo. Itu pun sudah setengah. Kipas angin murah. Zaman kan mau kipas angin lama. Mau tutup pintu kan. Di sana itu, di sana. Itu malam-malam dok. 12:30. Ini yang tadi itu. Ayo berdoa di rumah. Iya. Yang satu yang ini. Oh, salah di sini. Situ, situ jo. Situ. Sana bantal itu. Ayo. Halo. Kita situ jo. Duduk sini, coba. Duduk sini, Kak. Bobo. Ayo, ya. Ayo. Ih. Alah. Ma. Iya, gas deh, sampah. Ayo. Kasi bangun, Pak. Kasi bangun Papa. Jangan, jangan. Ayo, di sana ada Papa, Papa. Mau kasi bangun Papa? Kasi bangun. Ma, Ma. Mau suruh korek itu? Ayo. Ayo. Halo. Bangun Tata di kamar. Mau ke mana? Ambil HP Mama di kamar. HP Mama di kamar. HP Mama di kamar. Wala ini opi. Wale ini opi.